Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 17, 2025, tlawngkal nikhat zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuannakmi pawl tla cu: Falam ah doawknak sosang. Kali khuapi ah ralhrang in kum kim lo tiang an kai. Ralhrang in PJ thawn ramleng fehtu pawl ralrinnak an pe. India in kum 10 sungah ramri hruang kulh ṭheh tum. Farkawn khua ih raltlan dawrtu an kham. North Macedonia ih meisa kang ah mi 59 an thi ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam ah doawknak sosang. Chin ramkulh Falam khuapi netabik a tangsun ralhrang kawngsil pawl ih Khalaya 268 battalion headquarter pi la thei dingin kannih Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in rapthlak zetin ralhrang doawknak kan fehpi ih cui doawknak ah ralhrang lam cun Falam khuapi an sun lonak dingah nasa tukin raldonak vanzam an hmang tiah ralhmai thuthang hrampi pakhat cun March 17 sun ah a sim. Hi thu ah CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Thimmi cun tui dinhmun ah doawknak a sosan zetnak hmun Khalaya 268 battalion headquarter pi lo hmuahhmuah ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak zaten kan la thei thluh zo ih kanmah ih kilvennak hnuai ah kan ret thei thluh zo. March ni 15 sun lawngah ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi sungah ralkahnak vanzam thawn bom 150 an thlak. Cui tlunah ralhrang doawknak kan fehpimi zarh khat tlukah ralhrang lam cun ralkahnak vanzam thawn bom 500 tlun an thlak. Ramkhat le ramkhat doawk vek rori in Falam khuapi an do. Asinain kan ralkap pawl dunglamah sip an tum lo ih nasa sawnin ralhrang doawknak an fehpi. Kap hnih doawknak kan cawl hrih lo. March ni 17 sun tiang doawknak a um rero lai. Ralhrang lam cun a liamcia March ni 11 sun ihsin Y-12 vanzam panga le ralkahnak vanzam thawn ni khat sung rori bom in thlak. A liamcia March ni 11 sun ihsin March ni 16 sun tiang ih bom in thlakmi van ṭuat tikah bom 1,000 kiangkap in thlak zo. Zarh khat tluk ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang nung lai minung tampi kan kai thei ih ralhrang pawl hnen khalin ralthuam meithal tampi kan laksak ngah tiah CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Thimmi cun March ni 17 sun ah RFA media ah a sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak doawknak cu a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin an rak fehpi ih Falam khuapi lak doawknak an fehpimi sungah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap lam in ralhrang minung 130 tlun an kaih zo vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah zo thu CNDF lam cun an sim. Kali khuapi ah ralhrang in kum kim lo tiang an kai. Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah ralhrang kawngsil pawl in lo thei lo ih ralhrang hna ṭuan dingah kum kim hrih lo nauhak tiang an kai zo ih ralhrang training tlawng ah an hruai tiah hmunram ummi ti hmutu pawl cun March 17 sun ah an sim. A liamcia March ni 1 ihsin March ni 16 sun tiangah tualsung mino a mal bik minung 40 tluk pawl cu ralhrang kawngsil pawl in an kai zo ih lo thei loin ralhrang hna an ṭuanter. Chinlung lektu tualsung mino hrekkhat pawl khal ralhrang kawngsil pawl in an kai. Hi an kaihmi pawl hi kum 18 hnuai lam pawl an si. Hrekkhat nauhak pawl cu kum 18 hmanh an kim hrih lo. Tuilai nauhak cu an ṭhan a ṭhat ruangah an minung khal an tum. Bike thawn an kaihmi pawl cu ralhrang pawl in an bike khal an laksak thluh. Tualsung mino kum kim hrih lo an kaihmi pawl khal training tuahnak lamah an hruai. An bike pawl khal palik pawl in an lak hlosak. Kali khuapi sungah hin ralhrang kawngsil pawl cun Probox motor rang thawn khua sungah an vak ih tualsung mino an hmuhmi pawl cu an kaih tlunah ralhrang training tlawng lamah an hruai. Veng hrekkhat ahcun ralhrang kawngsil le ralhrang kuthnuai ralthuam kai palik pawl in inn khat hnu inn khat an luhcilh ih tualsung mino an hmuhmi pawl cu an kai. Ralhrang kawngsil pawl hin a hlan hnakin Kali khuapi sung ih um tualsung mino an kai cuang. Kan dung zarh sung khalah ralhrang training ṭhehcia zotu pawl cu battalion umnak ah an kuat zo tiah Kali khuapi sung ih ummi ti hmutu pakhat cun Zalen media ah a sim. Ralhrang kawngsil pawl in lo thei lo ih tualsung mino an kaihmi training an tuahpinak a ṭum 10-nak sungah tualsung mino minung 12,655 an kai, tiah Spring Revolution Database, SRD, cun an report mi sungah an tarlang. Ralhrang in PJ thawn ramleng fehtu pawl ralrinnak an pe. Myanmar ram sung ihsin ramleng ah PJ timi ramleng feh theinak lehmat thawn hnaṭuantu pawl zate dinhmun in March ni 17 sun ihsin thawk ralhrang kawngsil pawl ih siannak zianghman um loin ramleng ah suak in hnaṭuan a theih nawn lo ding, tiah ralhrang kawngsil pawl ih thusuahmi cu ramleng hnaṭuan ngah theinak ding hrang i cangvainak tuahtu agency lam cun Yangon Khit Thit thuthang ah an sim. A liamcia March ni 10 sun ah ralhrang council pawl cun PJ ramleng kan theinak lethmat thawn ramleng i fehtu ding hnaṭuantu zaten ralhrang council pawl i Ministry of Labour zungpi ah a hlan khan ni nga duh ah siannak dil tengteng a ṭul ti i thusuahnak a rak tuah hnu ah a tlun i thusuahnak an tuahmi cu ralhrang council pawl in March 17 sun ihsin an thununter i hmalaknak an tuah thawk. Ramleng i hnaṭuantu pawl dinhmun in OWIC, ramleng kan theinak lethmat, vanzam ticket neih men in ramleng feh a theih nawn lo. Ralhrang council pawl i Ministry of Labour pawl hnenah ramleng feh theinak dil hmaisa tengteng a ṭul. Ralhrang council pawl hnen ihsin siannak an ngah hnu lawngah ramleng ah hna an ṭuan thei ding. Siannak a ngah lotu pawl cu vanzam ṭumnak airport ihsin an kirter thluh thotho ding, tiah ramleng hnaṭuan ngah theinak ding hrang i cangvainak tuahtu agency lam cun Yangon Khit Thit Media ah an sim. Ralhrang council pawl i Ministry of Labour pawl cun ramleng suah theinak a neitu hnaṭuantu pawl i hmin cazin cu Yangon le Mandalay i um leitlun khualtlawn theinak airport ah ziangkim thuhla an pe ding a si. Ministry of Labour pawl in vanzam ṭumnak airport i hmin cazin an pek lomi pawl cu ramleng feh theinak an nei lo ding. Vanzam ṭumnak i an thlen hmanh ah airport ihsin khir thluh an si thotho ding. Vanzam ticket man kan sun lonak dingah ramleng ah hnaṭuan ding i feh tumtu pawl dinhmun in ralrin thiam a thupi zet. Ralhrang council pawl i Ministry of Labour lam cun nikhat ah minung 120 kiangkap lawng ramleng ah feh in hnaṭuan theinak an pe ti a theih a si. Kan i agency lam i kan theih dan vek a si ahcun ralhrang council pawl i Ministry of Labour lam cun ramleng feh thei ding an siammi hnaṭuantu pawl hi nikhat ah minung 100 ihsin minung 120 tiang an siang ti a kan thei. Cuih tlunah Myanmar ram suahsan in ramdang i hnaṭuantu ding tualsung mino an tam tuk ruangah tu vekin ralhrang council pawl an cangvainak a si, tiah agency lam cun an sim. Thuneihnak latu ralhrang council pawl in Thailand ram thawn pehpar aw in Myanmar ram palai Chit Swe cu Ministry of Labour dinhmun in a liamcia January ni 31 sun i ṭuanvo an pek hnu ah ramleng ah feh in hnaṭuan theinak dan le dun an thleng ciamconak a si, tiah zinzoinak tuahtu pakhat cun Yangon Khit Thit Media ah a sim. India in kum 10 sungah ramri kulh ṭheh tum. Myanmar ram thawn ramri a daihawknak zaten a ra lai dingmi kum 10 sungah hruang kulh thluh dingin India acozah pawl in hmalaknak an nei zo a si, tiah The Hindu Times cun March 17 sun ah an tarlang. Kilometer 1,643 tluk i saumi Myanmar ramri hmuahhmuah hruang kulh thluh dingin India acozah i ṭuanvo neitu pawl cun Hluttaw ah thuhla an thlen thluh zo. Myanmar ram hruang kulh thluh ding i project cu 2024 kum January thla sungah India Ministry of Interior i thusuahnak a tuah hnu ah a liamcia thla li ihsin thawk nasa zetin ramri hruang an kulh thawk, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ni 1 April 2024 kum ihsin December ni 31 tiangah ramri hruang kulhnak hnaṭuan le Myanmar ramri kiltu ding Assam Rifle pawl i umhmun khuarnak ding hrangah American dollar ting 130 tluk an hmang zo. Misual pawl le dan lo i ramri lut ṭheutu pawl in a thupten ramri an luh thei nawn lonak dingah san a manmi fimthiamnak thawn ramri hruang kan kulh a si, tiah Assam Rifle ralthuam kai sung i an hotu pakhat cun a sim. Hi thu ah All India Radio cun India, Manipur ramkulh, Moreh ihsin peng 6 kiangkap i saumi India le Myanmar ramri hruang kulhnak hnaṭuan cu ṭuanvo neitu pawl in an ṭhehfel zo a si, tiah a liamcia January ni 2 sun ah an rak phuang. India ram sung i um Manipur ramkulh tla cu Myanmar ram thawn kilometer 398 tlukin ramri a daiawmi a si i, Arunachal ramkulh thawn khal kilometer 520 tluk i ramri a daiawmi a si. Cumi cu ramri hruang kulh thluh dingin lungkimnak an nei. Nagaland ramkulh khal Myanmar ram thawn kilometer 215 tluk i ramri a daiawmi a si vekin, Mizoram kulh thawn khal kilometer 510 tluk i ramri a daiawmi a si. Nagaland le Mizoram kulh lam cun ramri hruang kulh an duh lo ruangah nasa tukin duhphornak an tuah a si, tiah India Radio cun an phuang. Farkawn khua i raltlan dawr tuah an kham. India ram, Mizoram kulh, Champhai district sung i ummi Farkawn khua ah beunak hawl raltlantu pawl in hramthawk ei in zuarnak dawr an tuah thei lo lawlaw a si. Raltlan cingin dawr tuahtu pawl cu a ra lai dingmi May thla cem hlanah dawr nan khar thluh tengteng ding a si, tiah Farkawn khua ih mipi lam cun ralrinnak an pe. Farkawn khua Beuna Hall ih raltlantu pawl dinhmun in dawr nan tuah lo ding timi cu Village Council, YMA le All NGO Committee pawl ih thusuahnak an tuahmi a si. A tlun ih committee lam cun thu ruahrelnak an tuahmi sungah Beuna Hall in Farkawn khua ih luttu pawl dinhmun in dawr tuah hrimhrim lo dingin lungkim tlangnak kan nei. Raltlantu pawl in ziangvek dawr khal tuah lo dingin kan lungkim ih, a ra lai dingmi May ni 31 tiang caan kan pe. Cumi hlan ih dawr phit thluh dingin kan lungkim. Raltlantu pawl ih zuarmi dawr thilri pawl cu khuasung ih um mipi pawl ih tlenter kan duh lo ruangah anmah le remti dan in thilri an zuar ding ih an dawr an khar thluh ding. Cuih tlun a raltlantu pawl dinhmun in nanmah duhduh in nan lutsuak thei lo ding. Ṭuanvo neitu, Village Level Committee on Myanmar Refugee, VLCMR hnen ih theihternak nan tuah hnu lawngah nan lutsuak thei ding, tiah Village Council, YMA le All NGO Committee cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi thu ah Farkawn khua ah Beuna Hall ih raltlantu pakhat cun Farkawn khua ih raltlantu pawl in dawr tuah ding cu a remcang lomi a si an ti ruangah a hlan khal ah raltlantu pawl ih dawr an rak phihsak thluh zo. Tuiṭum hi a voikhatnak thusuahnak an tuahmi a si lo. All NGO Committee pawl ih thusuahnak an tuahmi a si ruangah kannih lam cun zianghman ti theimi kan nei lo. Anmah ih duhduh in siseh, anmah le remti dandan ih tawlrel theinak cu anmah in ziangkim ṭuanvo an nei. Raltlantu pawl khal in pumcawmnak hrangih an tuahmi a si ruangah dawr tuahtu pawl cun harsatnak an tong thei. Cuih tlunah Beuna Hall ih raltlantu sungah mi harsa kan um ih, kannih harsatnak tongtu pawl cun a bakin thilri kan la thei. Asinain tu ahcun cuvekin a ngah nawn lo ding ruangah kannih khal harsatnak kan tong vivo thei, tiah Beuna Hall ih raltlantu pakhat cun The Chin Post Media ah a sim. Raltlantu pawl ih thlun dingmi an tuahmi pawl cu thil ṭha a si ko. Raltlantu sungin hrekkhat cu Chin ram lamah tlung ve. Hi lamah raltlan hmin pe tho si in duhtawk ih cangvaihnak tuahtu khal an um. Chin ram lam ih tlung cia zotu pawl khal bomnak a um timi thuhla an theih ve tein an hung lang thut ṭheu ih bomnak an ngah ve tein Kawlram lam ih kirsaltu khal minung tampi an um. Hi vek ih cangvaihnak kan tuah rero ruangah raltlantu pawl hrangih thlun dingmi dan an tuahmi cu thil ṭha a si ko tiah kan ruat, tiin raltlantu pakhat cun a sim bet. Farkawn khua ah hin Myanmar ram ihsin ralhawng tlantu innkhi 300 tlun mipum 1400 tluk an um ih, Farkawn khua Beuna Hall ih raltlantu pawl in dawr 40 tlun an tuah a si, tiah The Chin Post Media cun an tarlang. North Macedonia ih meisa kang ah mi 59 an thi. North Macedonia ram ih um night club pakhat ih meisa kang ah minung 59 an thi ih, minung 150 tlun in hriamhma an ngah, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Vansiat thlak zet in meisa kangnak tla cu Skopje khuapi thawn kilometer 30 hrawng ih hlatnak night club pakhat ah March ni 17 zinglam nai 2 le minit 30 tluk ah meisa kangnak a suak ih, hi sungah hip hop guitar pawl kom a simi DNK pawl in mipi an awi. A ra suaktu mipi pawl hi minung 1500 tluk an si. Tualsung mino minung tampi an thih ruangah kan riah a sia ngaingai a si, tiah Macedonia Prime Minister Mickoski cun a sim. Night club neitu telin ṭuanvo neitu minung 10 pawl cu palik pawl in an kai thei zo. Hi meisa kangnak hi night club innpi hmai sin a suakmi a si. Meisa kangnak ruangih nunnak liamtu pawl hi kum 14 ihsin kum 24 karlak an tam ih hriamhma ngahtu sungih minung 18 pawl cu nung khuasuak thei ding dinhmun an si lo. A tlun ih kan tarlangmi hnakin mithi khal an pung vivo thei, tiah buaipitu pawl ih an simmi cu BBC thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.